Agoo ha nyɛ nyɛmimɛ. Wɛɛ, Sekesua Clinic nyɛ hyɛ nɔ nɛ. Sekesua Hospital ngɛ Upper Manya Krobo District nyɛ hyɛ nɔ nɛ. Awetsɛ ko kɛ e senɔ ya hospital mɔtu nɔ, mo hyɛ. E senɔ be wami nɛ a ma wo nyu ha lɛ. Wɛɛ, he ko be nɛ a kɛ nyu nɛ a ma bɛ. Lɔ ɔ a ngɛ tsae, a tsa kpa kɛ je ceiling ɔ kuɔ si nɛ a kɛ drip ɔ bɛ nya, a be drip stand. There is no drip stand at all. A be drip stand, lɔ ɔ pi a tsa kpa kɛ je ceiling ɔ kuɔ si kɛ bɛ lɛ. Wɛɛ, nɛ kɛ bɛ ta awetsɛ nɔ kɛ tsa nɔ ta ko fi gbo. Mwɛ e ngɛ nɔ tsae. Ke mɛ nɛ kɛ tsa nɔ ta ko fi gbo. Ao, mini sane po ji nɔ? Nɛ Mr. Felix Ojau, Upper Manya DCE, e le nɔ ko? Upper Manya MP, Mr. Bismarck, e le nɔ ko? Se pi a kɔmɔ. Mo hyɛ. Mo hyɛ. Kpaako e tsa ta. Nɛ kpaako e kɛ nɔ ngɛ awonyɛ nɛ wɔ. Nɛ a ma wo nyu ha lɛ. Nɛ mo hyɛ time nɛ take lɛ kɛ tsa kpa. Nɛ kɛ tsa kpa nɔ ta ko fi gbo. Ao! Drip stand ɔ, enyɛmɛ a juaa? Drip stand, enyɛmɛ a juaa nɛ ni ma gbo ngɛ he? Upper Manya MP, Mr. Bismarck, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he, o le he nɔ ko? Upper Manya DCE, o le he nɔ ko, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he? There is no drip stand. Nyɛ ngɛ nɔ nae ngɛ sa nɔ. Nothing. Nɛ drip ɔ, nyɛ hyɛ nɔ. A kɛ bɛ ceiling ɔ kuɔ si. The drip stand you have is a wooden drip stand. A kɛ bɛ ceiling ɔ kuɔ si. And that one kraa is only one. Ao! Ao, nɛ ke o de kɔ, a ke omɛ jɛ, ke otumu nyu nɔ, ke wa nikɔtɔma amɛ ke omɛ jɛ, wa MP mɛ ke omɛ jɛ, wa DCE mɛ ke omɛ jɛ. District. Mr. Bismarck, Upper Manya MP, mi nɔ ngɛ pee ngɛ, o le he nɔ ko? A de mi ke o le he nɔ ko. Upper Manya DCE, Mr. Felix Ojau, o le he nɔ ko? Mr. Felix Ojau, o le he nɔ ko? A de mi ke o le he nɔ ko. Nɛ mo hyɛ oo, tsa pi nɔ pɛ. Mo hyɛ, awonyɛ nɔ hu be wami nɛ a ma wo nyu ha lɛ. Mo hyɛ nyu ɔ nɛ a ma ha lɛ. Lɛ hu pi a kɛ bɛ tso nya. A kɛ bɛ tso nya. Mo lɛ mo ba hyɛ, mo hyɛ nyɛmi. Mo hyɛ, a kɛ bɛ tso nya. Nɛ wɛɛ, tso nɔ hu ɔ, e hi si nɔ. Right? Tso ɔ hi si nɔ. Lɔ ɔ a kɛ tɛ wo sisi konɛ tso ɔ ko nɔ si. Wɛɛ, ki de ɔ gbɛ bi wu kpɔ tso. Wɛɛ, mo hyɛ, i ma, o hyɛ, hyɛ sisi. Hyɛ sisi, mo tɛ a kɛ pi tso ɔ nɔ nɛ konɛ e ko de vo si. Tɛ a kɛ pi tso ɔ nɔ nɛ, tɛ. How? And we have a DC, Mr. Bismarck, Upper Manya MP, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he? And all over, right? Look at the drip stand. Mo hyɛ awonyɛ nɔ, ni nɔ be wa. Mo hyɛ, a kɛ drip ɔ, a kɛ bɛ kpa nya kɛ je ceiling ɔ kuɔ si. Wɛɛ, mo hyɛ, a kɛ kpa bɛ nya kɛ je ceiling ɔ kuɔ si. Hey! Upper Manya DC, wɛɛ, nɛ a kɛ ceiling ɔ hu ngɛ nɛ, ceiling ɔ hu ngɛ, wɛɛ, puɔhi sɔuu ngɛ ceiling ɔ mi. Mo hyɛ puɔhi sɔuu ngɛ ceiling ɔ mi. Ao! Upper Manya MP, Mr. Bismarck, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he? Upper Manya DC, Mr. Felix Ojau, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he? Mo hyɛ puɔhi, mo hyɛ puɔhi ngɛ ceiling ɔ mi. Mo hyɛ puɔhi ngɛ ceiling ɔ mi. Ao! Upper Manya MP, Mr. Bismarck, mi nɔ ngɛ pee ngɛ he? Mo hyɛ puɔhi, ao, nɛ mo hyɛ puɔhi, mo hyɛ ceiling ɔ kuɔ si. Tsa mi puɔ kake, tsa pi enyɔ, mo hyɛ puɔhi gidige mɛ sɔuu ngɛ ceiling ɔ mi. Wa Nyadali nɔ mɛ, kɛ nyɛ ke wa pee nyɛ kɛɛ? Kɛ nyɛ ke wa pee kɛ ja nɔ kɛɛ? Mini sane po ji nɔ? Kɛ nyɛ ke wa pee kɛɛ?